Fiɛmi be su. Nɛ ngɛ fiɛmi be nɛ ɔ, mwɔnɛ ɔ wa maa hyɛ nyazia kpiti ko nɛ e tsɛ J.T. Kabu ngma. E ngɛ womi ko nɛ e tsɛ J.M.T. Dosoo bua nyazia slɔɔtohi a nya nɛ e kɛ wo mi, nɛ womi nɛ ɔ biɛ ji O Ngɛ Lejɛ ɔ Niinɛ. O na womi nɛ ɔ hyɛ lo? Ahaa, e tsɛ J.M.T. Dosoo nɛ ngma womi nɛ ɔ. E ji nyaziahi nɛ olegɔ kpahi ngma nɛ e bua nya kɛ wo mi. Nɛ mwɔnɛ ɔ, wa maa hyɛ nyazia kake ngɛ mi. Nyazia nɛ ɔ yi ji, Nɔ́ nɛ ha nɛ Anani pee ɔ nyaziahi a tsɛ. Wa le kaa sa blema a, Anani biɛ jinɛ e be nyaziahi a mi. Se waa hyɛ nɔ́ nɛ ba loko ji Anani biɛ ba bɔni pɛmi ngɛ nyaziahi a mi ɔ. Waa je koo. Sa blema a, Tsaatsɛ Mawu biɛ pɛ nɛ a kɛ siaa nyazia, kaa bɔ nɛ mwɔnɛ ɔ, Anani biɛ pɛɛ ngɛ nyazia tsuo nyazia mi ɔ. Nikɔtɔmahi nɛ ngɛ nyazia siae jio, jokuɛwi jio, Tsaatsɛ Mawu biɛ ngɛ mi. Anani ba susu sane nɛ ɔ he pe jeha abɔ, bɔ nɛ e maa pee konɛ a kɛ e biɛ nɛ hi nyazia siae, se e nɛ nya. E pee he eko hluu, se e hí. Jamɛ a be ɔ mi ɔ, Anani tsu we nɔ́ ko pe munyu nɛ ɔ he susumi pɛ ji nɔ́ nɛ e tsuɔ. Enɛ ɔ ha nɛ Anani ba ta lo wawɛɛ nitsɛ. Ke e su gbɔkuɛ, nɛ nihewi kɛ zangmawi kɛ nikɔtɔmahi bua a he nya ngɛ nyazia siae, nɛ Tsaatsɛ Mawu biɛ sɔuu nɛ e ngɛ pɛe ɔ, kɛkɛ Anani tsui puɛ. Ligbi ko mɔtu ɔ, Anani pue e nɔ nyu, nɛ e ya je kete saminyayoo ko ngɛ e daka sisi tɔɔ, nɛ e fia mi. E wo e nyɛɛmi sika tso, kɛkɛ nɛ e pue nɔ kɛ ho Tsaatsɛ Mawu ngɔ ya. Bɔ nɛ Anani dla e he ha a, ke o na lɛ ɔ, ja o ke lɛ nɔ́ ko. A ha Anani nyu nɛ e nu. Lɔ ɔ se ɔ, otsiamɛ ɔ pee lɛ amaniɛ kpiti ke, Aa, wa hiɛ ɔ lɛɛ sane yobu ko be. Mo nɛ o nyɛɛ. Benɛ otsiamɛ ɔ kɛ amaniɛ ɔ su Anani ɔ, lɛ hu e he nɔ ke, Yoo, nyɛ nɛ nyɛ ngɛ we yi bae. Moo nu nɛ e su Tsaatsɛ Mawu kaa imi hu i hɛɛ we amaniɛ yobu ko, se i ba e ngɔ kɛ munyu bɔɔ ko. Wɔ kulaa wa le kaa Tsaatsɛ Mawu nɛ e yeɔ je ɔ tsuo nɔ, ejakaa lɛ nɛ e bɔ je ɔ kɛ e mi nɔ́ fɛɛ nɔ́. Lɛ nɔuu e ngɛ he wami ngɛ nɔ́ fɛɛ nɔ́ nɔ. Jehanɛ ɔ hu ɔ, lɛ nɛ e to nɔ́ fɛɛ nɔ́ blɔ nya. E le nɔ́ fɛɛ nɔ́ nɛ ba kɛ nɔ́ nɛ maa ba. Se e ji tsui fiami sane kaa piɔ nɛ ɔ, jokuɛwi po ngɔ Tsaatsɛ Mawu kɛ pee taflatsɛ takutsa ngɛ zugba nɛ ɔ nɔ. Biɛ nɛ ke a tsɛ nɛ blematsɛmɛ yeɔ gbeye ɔ, jamɛ a biɛ ɔ nɛ a plɛ, nɛ e plɛ jokuɛwi a nya mi kutsa nɛ a taa. I ngɛ hlae nɛ Tsaatsɛ Mawu nɛ e tsi nɔ́ nɛ ɔ nya kɛ je mwɔnɛ ɔ. Otsiamɛ, nɔ́ nɛ i ngɛ hlae nɛ ma tsɔɔ ji kaa bɔ nɛ a woɔ Tsaatsɛ Mawu biɛ kɛ siaa nyazia a, e dɛ blɔ kulaa. Kaa ma mi nɛ nyɛ ngɛ ɔ, jinɛ nyɛ nitsɛmɛ nyɛ maa na nɔ́ nɛ i ngɛ dee ɔ kaa anɔkuale yi. Se imi Anani, i tui lakpa munyu he je ɔ, nyɛ he mi nyɛɛ ye. Mɔtu, piani kɛ gbɔkuɛ, ke o maa nu ɔ, Tsaatsɛ Mawu, Tsaatsɛ Mawu, Tsaatsɛ Mawu, ngɛ nyaziahi a mi. Ye ga womi nɛ i kɛ ba ji kaa i suɔ nɛ Tsaatsɛ Mawu nɛ e ngmɛ blɔ nɛ a ngɔ ye biɛ kɛ bɔni nyazia siami, konɛ kɛ je mwɔnɛ ɔ, konɛ a je lɛ Mawu e biɛ kɛ je nyazia tsuo nyazia mi. E nya tsɔɔmi kpa hu ji, lɛɛ e biɛ ɔ, biɛ klɔuklɔu i. Otsiamɛ, ye amaniɛ bɔ nɛ i hɛɛ ji nɛ ɔ nɛ. Benɛ a kɛ munyu ɔ su Tsaatsɛ Mawu ɔ, e ma e yi si dii. E hɛ be nɔ kaa e maa su be nɛ nɔ ko maa ngɔ munyu kaa ja kɛ ba fɔ e hɛ mi. E pue e yi mi tɛ hluu, nɛ e ha heto kɛ gu otsiamɛ ɔ nɔ ke, Anani, i nu o munyu ɔ, nɛ e ngɔ ye nya saminya kaa o na juɛmi nɛ mi kuɔ kaa kikɛ nɛ ɔ. I kplɛɛ o munyu ɔ nɔ. Se i ngɛ hlae nɛ mwɔnɛ otsi etɛ mi pɛpɛɛpɛ ɔ, o hla ní nɛ ɔmɛ kɛ ba. Aya loo demi hɛngmɛngmle, ngatsɛ hɛngmɛngmle, kɛ ho hɛngmɛngmle buɛ kake kɛ ba. Anani ba na Tsaatsɛ Mawu si, nɛ e bi blɔ. Janɛ ɔ hu e ta otsiamɛ ɔ dɛ mi, kɛkɛ nɛ e si we ɔ mi kɛ ho e ma a mi ya. E nɔ je na nɛɛ nɔuu nɛ Anani fi gbaja, nɛ e ya po tso tlaalaa ko, nɛ e pue nɔ kɛ sɛ pu mi, he ko nɛ aya ko hii ɔ ya. Benɛ e piɛ bɔɔ nɛ e maa su lejɛ ɔ pɛ nɛ e bɔni munyu tumi ngɛ gbi ngua kɛ gbi nyafii mi. O ma de ke nihi enyɔ nɛ ngɛ nɔ jee ke, e ka pe lɛ, e kɛ pi lɛ. I de mo ke e ka pe lɛ, e kɛ pi lɛ, e ka pe lɛ, e kɛ pi lɛ. E hɛɛ mi ngɛ dee kɛ ya si e ya su lohwe ɔ he, nɛ aya bi lɛ ke, Mɛni he je nɛ nyɛ ngɛ nya sae kikɛ ɔ? Mɛni ka pe mɛni? Anani he nɔ ke, O nɛ o kue se mi nɛ e yaa. E ke se o kɛ pi tso nɛ ɔ, imi hu i ke i ngɛ lɛ dee ke o ka pe lɛ. Lɔ ɔ he ɔ, e pee mi kaa o maa hwɔ si ngɛ tso ɔ he nɛ ma fi mo ngɔ wo he, konɛ waa hyɛ. Aya kplɛɛ, nɛ e ya hwɔ si ngɛ tso ɔ he ngɛ zugba a, nɛ Anani fi lɛ patii. Pam kɛkɛ nɛ Anani wo ba wo aya tloo kɛ pue Tsaatsɛ Mawu ngɔ blɔ. Aya kpa Anani je nɔ mi pɛɛ kulaa, se e kplɛɛ we, nɛ e wo lɛ kɛ ya to si ngɛ Tsaatsɛ Mawu hɛ mi. Tsaatsɛ Mawu bua jɔ, se e pee lɛ nyakpɛ hulɔ. E ha Anani ayekoo, kɛkɛ nɛ Anani je, konɛ e ya hla ní enyɔ ɔmɛ nɛ piɛ ɔ. Anani ya bua ní tsɔwi nya, nɛ e bu tlomi kɛ wo tsɛ̃si agbo ko mi. E wo ahlewu aloo afungu kpiti ko ngɔ wo tlomi ɔ mi. E wo hwo kɛ tɔ nɛ e nga nya we kɛ wo tlomi ɔ mi, nɛ e je tɔ ɔ nya kpo. E wo tlomi ɔ ngɔ tloo, nɛ e gu ngatsɛ ko hi he blɔ. Benɛ e na ngatsɛ ɔ jee pɛ, nɛ e tsɛ lɛ ke e ba tloo lɛ kɛ ma si. Nɛ e ngɛ lɛ tloe ɔ kɛkɛ nɛ Anani je blɔ wo tlomi ɔ kasa kake nɔ wawɛɛ kɛ nɛ hwo ɔ kpa pue ngatsɛ hɛ mi. Eko sɛ ngatsɛ nya mi, nɛ e lɔ. E ngɔ e nya he je ɔ, e bi Anani ke, Mɛni nɛ kpa pue ye hɛ mi ɔ? Anani ha heto ke, Wa ma mi nyu nɛ kpa pue o nɔ ɔ nɛ. Kɛkɛ nɛ e je ahlewu ɔ ha lɛ ke e kɛ sa e lungu he. Ahlewu ɔ ngɔ ha lɛ wawɛɛ nɛ e bi Anani he nɛ e na tso nɛ ɔ, tso nɛ ngɔɔ kikɛ ɔ kɛ je. Anani tsɔɔ lɛ kaa a ma mi nɛ nyu kɛ ahlewu nɛ ɔ je. Janɛ ɔ, ngatsɛ bi Anani konɛ e bɔ nyu ɔ kɛ tso ɔ eko he mɔde ha lɛ. Nɔ́ nɛ Anani de lɛ ji, loko i kɛ mo maa ya wa ma a mi, nɛ o ya na nyu kɛ tso nɛ ɔ eko ɔ, ja i kpɛ o hɛngmɛ enyɔ ɔmɛ tsuo. Ngatsɛ kplɛɛ nɛ Anani ba kpɛ e hɛngmɛ enyɔ ɔmɛ. E kpaka ngatsɛ luu kɛ ya si a ya su Tsaatsɛ Mawu ngɔ. A ha Anani ayekoo, kɛkɛ nɛ e si mɛ. Anani su we mi pɛ, e ho ya dla buɛ nɛ kle saii kɛ e nya nɔ́. E tloo buɛ ɔ kɛ ho he ko nɛ wohi hiyi ngɛ ɔ ya. Benɛ e yaa su lejɛ ɔ nɔuu, nɛ e bɔni demi ke, "A ma yi lɛ! A be lɛ yie! A ma yi lɛ! A be lɛ yie! A ma yi lɛ! A be lɛ yie! I de mo ke a ma yi lɛ." Ke e wo e gbi nɔ kɛ tu munyu ɔ, kɛkɛ e ba e gbi si kɛ ha heto. E ngɛ nɔ hluu kɛ ya si wo ɔmɛ nu e he nɛ a bi lɛ ke, "Anani, mɛni he loko nyɛ ngɛ nya sae kikɛ ɔ?" Anani je nya ke, "O nɛ Okpoe sɛmi nɛ e yaa jee. E ke nyɛ fuu nɛ ɔmɛ nyɛ be buɛ bi nɛ ɔ yie." Mɛ tsuo a wo ngmlaa kɛ de ke, "Anɔkuale po, ke wa hiɛmi nɛ ɔ wa yi we buɛ bi nɛ ɔ, lɛɛ mɛni ji wa he se nami mɔ?" Kɛkɛ nɛ Anani wo buɛ ɔ kɛ ma si, nɛ a bɔni mi sɛmi. A sɛ mi hluu nɛ nyagbe ɔ, e piɛ blɔ voo ngɛ buɛ ɔ mi. Se Anani de mɛ ke, ke a ma nyɔ ɔ sɛ mi pɛ, e ma yi. Benɛ ma nyɔ ɔ sɛ mi pɛ, kɛkɛ nɛ gblu nɛ Anani nga buɛ ɔ nya. E wo ngɔ tloo kɛ ma Tsaatsɛ Mawu ngɔ blɔ. E pee Tsaatsɛ Mawu nyakpɛ kaa Anani bɔ mɔde wo ní etɛ ɔmɛ tsuo kɛ ba. E de ha lɛ kaa e maa ngmɛ blɔ nɛ a wo Anani biɛ kɛ wo nyaziahi a mi. Se akɛnɛ e wo si momo he je ɔ, e nyɛ we nɛ e tsake e juɛmi hu. Kɛ je jamɛ a ligbi ɔ se ɔ, Tsaatsɛ Mawu fa kaa Anani biɛ nɛ pɛ ngɛ nyaziahi tsuo a mi. O na nɔ́ he je nɛ Anani biɛ bɔni pɛmi ngɛ nyaziahi a mi ɔ? Nɔ́ ko nɔ́ ko be nɛ se nami ko be he, aloo sisi numi be he. Anani nyɛ blɔ nɔ guu, konɛ a kɛ e biɛ nɛ wo nyaziahi a mi, nɛ e ya su Tsaatsɛ Mawu ngɔ. Lɔ ɔ nɛ mwɔnɛ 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 ɔ, ke o maa nu nyazia fɛɛ nyazia a, Tsɛko Anani biɛ ngɛ mi ɔ nɛ. Nyazia nɛ ɔ nɛ wa kane ɔ, i yɔyɔ kaa o kase nɔ́ ko ngɛ nyazia nɛ ɔ mi. Ha nɛ waa kase ní kɛ je fiɛmihi nɛ wa maa hyɛ ngɛ Tunaa TV ɔ nɔ. Koo si wɔ ligbi ɔ ko, wa ma ba hyɛ nyazia kpahi, nɛ wa maa nu nɛ Tsɛko Anani biɛ ngɛ pɛe ngɛ a mi. Ejakaa e ya ngɔ blɔ ngɛ Mawu nitsɛ ngɔ, nɛ Mawu ha lɛ he blɔ kaa a ngɔ e biɛ kɛ sia nyazia. Lɔ ɔ ngɛ nyazia kpahi nɛ maa ba mi ɔ, ke o nu Tsɛko Anani biɛ ɔ, e ko pee mo nyakpɛ. Mo tsumi kɛ wɔ tue bumi. Wɔ se otsi hu, wa maa ngɔ fiɛmi ekpa kɛ ba o ngɔ. Kai kaa Manyɛ Gardner, Fiɛmi Be, Tunaa TV. Nyɛɛ wa se ngɛ YouTube kɛ Facebook ngɛ Tunaa TV. Like nɛ o share wa page ɔ nɛ nɔ fɛɛ nɔ nɛ na eko. Bɔ mɔde hu konɛ o subscribe. Ke o na he blɔ hu ɔ, mo ya Bureau of Ghana Languages nɛ o ya hla womi ɔ eko. O ngɛ lejɛ ɔ niinɛ, konɛ wɔ tsuo pɛ waa kane kɛ tsa. Mo tsumi, wa maa kpe wɔ se otsi.